Nari sumulang, ba sigun sumulang, ba kualoi sumulang. Nari sumulang gua teu lore ko kua dibia lage, borai kua. Ami yo degil, kukua ni. Tarsara yo nanakan jinis agon, yot je kuti, kuti ba pani kuti, sura ba fue. Amakai yan ekan ridi sunu mange, kutibiat sura no mele, sumlang pusa no oi, tesene budie ku je kutibia sura mane sibia lore pusa bat lage, dego tumi. Sibia lore nari sumlang gor. Te sibia ra yo sol, ba sol ek thala, ba jerokani, ba ek kha, sibia lage, plus ekan sumlang go. Je kola phara loi bana oye. Te loge pusawa ku budia phaet. Kua dibia, rada ek kua, kua ek kua lage, bura ek kua. Te pani huti ek kua, te siot hoi sol, ku jun thor sen hoi sol. Te bian suciang ne siot sumlang go khoi. Ei nari sumlang go ja yo lore manuchor abot, bibot, duk, dosa, e jinis cheni tun rokka phebar bacha. Ba kisu dugot pule je manche mana jai, se mana cheni semen ar siket dosa no pun pa. Ek sumlang mana jai, ba koi dai no manya made, osio sumlang lukiai, siguna gua jai. Ai, kua ami budia. Yo la budia ami je koi osawa. Ja, ja, ja. Ni si dia. Tar hisabe tenga poisa so bili nai. Tanang ya ase puge daro, posime daro, utore daro, dogine daro, dogine daro, tar kono isu bela pora dora no daro bili nai, obab obijog no daro. So daro bili sumulang muja guinai, sumulang kane lokke bostu bili nai, tanang ya karabona pulbo digali uru. So loke pi ya bakane duro je dukot ase, abot duro, kisu no daro, tanang ya ku debota kono jona karabona gune bacha bili, su debota rokka bacha bili nai, Luki Narayon tana bukti bili nai. Ya, asalo ase tar ya poribaror suwe kan dia sumulang kata ni sumulang guinai, tar Luki Narayon bukti. Dukot ase bie je dia so loke kane duro je suwe sandi asi mu je. Wa sobai go poribare ma ba ya bai bondu itu suwe sandi asi mu je jingga dia kamu kari batia. Ja pun dua be. Aku pun dua paham. Gua pakai putih putih. Sara jingga tenga poisa. Osuk bisuk kono nije gune, obab obijog nije gune suli. Saya rang bidin sur akas patal diba rate sakke gua pora ba ase bacha saya rang bidin sur gua. Duari ase tana bili nai, duar huli dil bili nai. Ku debota je kunu, ku akra mora ase duar bondo, ku je Luki Narayon ase duar huli di nai. Pangwina ka, pangwina ka dorja huli dina tuli dilo bili nai. Borabor ase bacha ya. Ayo dirgo suke eteba dege bo, ase suke eteba bili nai, dor somoti baibo bili nai, ranga sia dege bo. Osuk bisuk dukur jahanu binu tuli thaile kala dege bo, ranga dege bo, puda puda dege bo. Bor magi bere, osuk bisuk no obo sara jibon porjonto. Suge santi don loi, tenga poisa loi begali guna suli batia. Nara Luki Narayone tumar buk dibo bili nai. Sara jingkani ba suge san jingkani buke rakbi na, tara osuk bisuk duk nije nia gunai. Obab obijog nia gunai, tana ga se puge dara, posime somoti ase, ayunti batu le Luki Narayon tana bukti ro. O, sara ya ado mutu, ado mutu. Sara ado mutu. Do, do, do. Mon nai. Tumi bine kiu nai sorba debadebi, debadebi. Rukia buta guli nai. Ku debota kono jone tana akromon guni bacha, su debota rukia buta, Luki Narayon tana bukti bili nai, asa ada pun nuro bili nai. Tanang ya karabona pulbo, ase parile digali ok, ji asa besi asa pun nuro. Amar osa buja, tomar deba buja, dali buja paile magen akpara ase. Omuk mani no buji karone ekan bu, ekan siro gune bule akue hoi akparani jiba kece bule jodi pon de akpara pidi lo hoi. Jiba jodi akparani bugo pon asilo, sotyo ase amar manus tomar debo sotyo, nole sotyo, osuk bisuk tomar debo debo sotyo thai akpara. Sanghatik khusi. Tomar bali pani begon no ore. Jo, jo, jo. Sotyo debo debo sotyo, age harun ase akparani nole mujo hobo bili ase, obab nai. Tanang ya ise akpara. Ek mane husi raji ba husi ra husi ule bili na hobo belu. Ditio bar akpara sotyo debo debo sotyo sudu ase age. Kuri pulo. Akan kuri pulo ji, akan bo puji. Kaj kuri nei. Kuri pulo ji akan. Ule male. Debadebi sakke oye, tomar debadebi puja puja bai palle magen akpara ase, apni asole hoi. Sotyo ba husi ra se jodi ye. Acha, kono pora dora no thebo bili nai, obab obijog no thebo, Luki Narayon thana buk dibo bili akpara. Sotyo ki noi. Eno pwe. Noi. Jo, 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 jo. Sat, sat, 1, 2, 3. Dibare disa akpara sotyo, osuk bisuk bili nai, obab obijog no thebo. Asilo aile. Ni parani jadi rio salo halo ni. No jo ule. Basu ya, basu ya jum nai akal. Aku di kia basu nora do tinggal dua do. Jo, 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 jo. Sot, sot, ek, do, tin. Hai bara parani loi hisab pit dile pit diya, pit dile ditiyo bara asile. Titiyo bara akpara sama sot sot. Tu dia sama sot sot. Ojo na ko ngano no warai beli, baru ni no warai beli. Apa ayo no bai dia beli na sama na sotyo sama tu na sotyo na sot sot. Apa ye? Ya, kona khabi dulu. Ya, khabi jo. Siapa uyu ni? Iya, iya, ko. Iyo na ko pheli dibe na? Iyo na tu pheli dibe na? Kamu koi. Ano na je? Iyo na je. Iyo. Iyo, mama. Iyo. Ya, itu belah. Iyo. Kau ya, mana je? Mana je? Mana je? Iyo. Itu sana kau tengah sini. Sumulo hua bole, khabi dile kiyo khabi dile, khulba nai bole. Ai, ko to lo na, ini lo ko mene ko. Ko na na. Ko mano ye? Hai ko to ma sin ye yu. Accha tomare debo pisi dilo, je asa paiye se asa punno, doi na mongol no, je asa pube jaro, pachime jaro, utore jaro, dogine jaro. Tar nange kono pora dora abot dukkho dosa kichu no dora suge sandi je asa, dora pora guli nai, je asa. Dile. Kam. Pakai kami bang dulu. Kalau jena. Aku no. Mongolone iya kia puji ya wina tagor poribar suge sebab tu suge. Tunda. Ei Sumula sebab guina, ei Sumula guina tagor poribar dukkho dosa abot. Kichu no dora bili nai sara jibon porjonto. Accha somaj tu ya, somaj tu tunda. Tanda guina suri tenga poisa soy sompotti ya jalu. Dana kina tande buddhi bili nai. Pube jaro, pachime jaro, utore jaro, dogine jaro, tande kono abot dukkho dosa pora dora kichu no dora bili nai. Accha to ei Puseba gunya tar sa tanang kharap na pun bo parale na digali ho. Je asa pai se asa punno guli nai seba ei Puseba gunya. Suge sandi itu hudu bole ma baba bai bon de ko poribar na ya mu si ko suge sandiye. Accha ba kichu osubida dora pora kichu pora dora nije gunya uno uno ha na gunya uno uno nije gunya suge na jingani kala do. Ya, ya, berapa kalau ya, ke sana nanti. Ya, berapa, berapa ya, gitu. Ka kolo. Muhu lau yo yo, ya ka, botan ka. Yang tomato ni ya. Pambaji te. Tanggal lo kala huji yung ya. Kino sa laka. No na, kino ko. Makan jaro kuyo, makan ete mu kuyo. Tagi yo aso dega nai. Makan itu dega kuyo. Beye nang lo ba. Salam lagi, salam lagi, salam lagi. Siwa tu lina bon ma, si guna bon ma. Salam. Oye, jeli wai. Deh, ule. Bijak ni. Oye. Ya. Bol magi dibe re ai. Bol, bol ai. Sia sitaba ko jaman ebuk dibar dora ase Sumilang, Sumilang kotone ase, Sumilang ko ase, mongol lo ko. Tai gao poribar suge sandi ate bar dora na apod dukkho dosa kono pora dora nije guni ai. Nije guni ase suge sandi tenga poisa soy sompotti ase, ase, Lukki Narayon tane buk dibi nai. Tar nange muge jame bwe hio, itu hudum bole ma baba bai bon, suge sandi ya be asi musi ya be kono osubida dora pora, pora dora nije be kono kichu hano buno. Unnoto nije gune dhon dolot ya tenga poisa soy sompotti unnoto nije gune suge sandiye jingani gongra bili nai. Tar nange kharap na pul bo nura parele digali uro bili nai, ayo dibo gune suge sandi ya be, ayo dibo gune ba jingani gongra bili nai. Sumilang debota, salam jatuh ado. Imu do, coba. Coba ko jaman ibu jung, mura bange di nadi, mura bange di nadi do, salam jatuh ado. Imu do, duari. Accha Sumilang Puseba guna gotone ya, mengkotono ke, tar nange accha to ya duari, tuyule sandari. Tar nange ase kudebota kono, sio dukkho dosa apod bipod kudebota hoite, tara jodi asonde, tar nange sio dorja bondo kori dibe. Jodi Lukki Narayon sudebota jodi asonde, tar nange sio dorja hulinei, dorja hulinei aji musi suge sandi. Husi rasi gune saphang gune huli dibe, dorja huli dibe do ado siam bu do. Jo, jo. Masuk mula ada udah salah lihat do. Sudah di jengok, siapa jaman ibu jengok. Asuda dini aja teman aku kabar aru, duari. Accha bai sayo bidine surut guiya to, sayo bidine surut, sayo sari dorja tara ase hoi. Lagile bondo gori diye, lagai sor guribe bele, no lagile somoy bondo gori dibe, lagile somoy huli dibe, sudebota. Kono dukho dosa abod bibod ele mane tanang ke dorja bondo gori dibe, Narayon Lokkhi Narayon jodi asile, sudebota jodi asile hoi, seba tanang ke dorja huli di dibe. Sarale do. Asole diye jabo. Accha ba sarale bagotu na sarale bagotu. Jo bagotu tu aja ba murai bang aja muka bang. Tanang aja kudebota aja ba, kudebota aja ba, jodi asile hoi, seba tanang dorja bondo gori dibe, sudebota jodi asile hoi, Lokkhi Narayon hole tanang aja dorja huli dibe. Iya. Dunia lah. Dicari tahu dunia ni. Itu ya lah, dunia. Apa, apa itu ni? Itu mata. Mata apa itu ni? Manur rei ki. Di undi pagi jabe, aja apa tadi. Jo, jo, jo. Di barat, uri uri, ek, dui, tin, di barat, mane aja buka bang, morai bang, dina di. Sumlang debota aja, sarai jado, ado, mudo. Sarali do, ado, mudo, ado, mudo. Do, do, do. O Sumlang debota seba, Sumlang ma seba, Sumlang debota seba, asirbad dio. Mongol seba, Sumlang, ko poribar sukhe santi seba, jograi nai. Kono obhab obhijog niye gune sukhe santi hote. Duari ase, asirbad dio seba, Sumlang debota tun. Tanang kudebota ase, jograi, dukho abod jograi, dorja bondo gori, Lokkhi Narayon hole tanang dorja huli dibe. Do, sarali. Abile jana jere na ki yo? Ebar sarai jaba tu na sarai jaba, tu jo ba tu na ja, do iya, tu ebar sarai jaba, do asirbad dio. Dam le ko bala na, sini na parali yo. Na parali yo no. Ya, alu. Alu juga am. Na sini na parali yo no. O Sumlang debota sarali, sarali, ek, dui, tin. Urure di bar disa, dilong sa, tin bar disa, disa bagi to mana baga dina di. Bila, eka dila di, di motani. Motani. O Sumlang debota sarali. Mongol do noge jabe ko poribar Sumlang, ko poribar sukhe. Bako, bako, bako. Duare ase, tanang sandari. Sandari tui ase, kudebota hote, dukho dosa abod bibod ele, jodi asile tui tanang, tara tanang ya, kudebota, dorja bondo gori dibe. Jodi Lokkhi Narayon sudebota ase, tanang dorja huli dibe, debota beli na osubidha. Ya, ula, jadi mana tadi ya dari. Asura dina di, asura dina di, mukti dong, siapa baja mane mukti dong, Sumlang debota tanang debota, kisu no, do, ado, do, mudo, ado, do. Accha muyo tanang accha ba mor jero kane aju dirgo jero kane punyo hani kane. Mor si punyo holo tanang jodi Sumlang seba punyo suge na, magi di, sara jero le tun. Dewa da betu na seba, osuk bisuk no dhora bele, e puja ba gori nai, se logai muye tanang ya, e puja ba mokal punyo, puja ba gori nai. Moro je asa, besi asa punyo, moro sob rupe, bekane dur jok. Kona? Sudah madu. Guriya guri gelo. Ya, tak juga maji to. Yang satu le. Cari semua, semua nama tu, ya. Anjali. O Anjali, ai. Anjali, boy. Accha ba, sakki gui ase, Sumlang gula, Sumlang gui, agun pani sakki gui seba hoi, agun pani sakki gui seba, Sudumati jomta pura pheli dina di, seba ek pura pheli pheli jabo, pura pheli di. Tin pura pheli, pura pheli. Akromon, mul ba sukai sukano. Mongol do, Sumlang. Agun pani sakki, Sudumati je moto Gonga pani jodi keu na kas gori to ni jai. E sara jibon porjonto, sara jibon porjonto aj jodi rakhibi, osuk bisuk dukho dosa Gonga pani je kas to niye sob sorirottun, ko poribarottun abod dukho dosa Gonga pani logale, Gonga pani je keu na thanda gori sara jibon mono santi bole thaka buli nai. Radha ba lo khoibe. Radha ba sake je lo ulure poribar te yo bokto. Khoibe sake je te yo bokto ye. Bekane juhati tumu. Khoibe di ye indi, Radha ba ye indi. Ayo nai. Te tengani sala ulure hobe maje ulure. Tenga poisa iya mane ayun te lage phaibia, no phaibia. Te inire punato nura. Puno janile kalak te bo. Pu janile sibia guna te bo. Sejonno ini iya no. Accha, already iya koi iya re. Sei jemon holo ekhane. Tin bag, di bag, tin bag, di bag, moto bag, je baran je ek bag. Mane di linot, di linot dekhe ye. Ek linor songlogno pura. Iya. O, jibone koi. Ai, kanu le jibon. Uye. Thu, e jonom je ku, purbo jonom sona. Uye.